Joto no lamchak sao, Rajaha ni Khupo channel dei khe ye. Aini mung khe Dobin Chongpring se. Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai, Bangladesh, Myanmar. Tini nang buskang wo bo khe Jampui ni skam rao, chini Bru para, Kthumta para wo brang tini yo bagan rao khe ye kailai ye. Akhe Bru rao ni YBA rao signboard kaimo rao no pho brang phaikhuh ye, phaikhuh ye bodei khe khi yo. Are bo na srai srai khe nuh ye tong ou. Akhe brang boro wo Mizo Regional Council hing ye, boro wo signboard rao kaimo rao pho no tongphi ou. Are bo ye bodei khe ye chini Bru no je thing yo pho no bini tola khe khe ye tei mo le bari khe kha tong song khe ma tongphi ou. Bru jati le ksu brao ni le Jampui Regional Autonomous demand khemo, Autonomous Council demand khemo, bo no mai ya hing ye brao chung som de ha kma ha si ya. Arpho brao bo no, bo chini para snaimo dei khe ye, bo Kthumta para snaimo dei khe ye, forest bai pal khe ong ye bagan kaimi, abo forester klang ni kau. Bo khe under bai Kanchanpur ni dei re re seng tong ou brao. Bo brao phai ye ek loge khe pal khe ye boro chara kailai mi. Abo chara tibia mai hi. Jang Jampui se chara pho tikhle bi ou brao, skam rao. Hing khe bo forest bai ek loge khe ye to kailai mi. Bo zaga no seihlai ye bejal khe ong tongmo ar hing ye simo no forest bai pal khe to brao haba buskang wo chini bo panda wo lama chiri ma no brao hawang lamo nanta soklai ou. Akhe ye brao skam jati kau baha tongmo akhe phnuh ou. Hing khe boro zaga wo Bru khe keha pho sumo taoh la sing se siphaimo kroi pho. Skam rao khe pah ding le sumo siphai ha. Asong bo aini video no sumo thing yo nai nai ha di. So bai ni video nai ye tongnai rao no khakchangmo yaphaih phi ou. Nang tre video kta mai saoh nai ni baoh panda bo, bo channel bai khe krung ye bo screen no number rimo bai khe nang contact khe ye video rao pho no hoih le maimo khe ye nang no ma siri phi ou.